Donc, les réalisations et aussi les projets kaŋ Gabeero na te. Donc, Gabeero a beeri da jina. Amma a sintin kala da groupe no kaŋ i beeri, kaŋ boro kaŋ a beeri, kaŋ nga coroyaŋ go no gorne, nga maa, boro kulu ga maa a se, Docteur Mahamadou Ladi Ibrahim Gero. Nga ga ti dirawo, kaŋ na dirawo sintin. A go a goyo do, kaŋ nga coroyaŋ, a di sanni fooyaŋ, ciineyaŋ wala kusa diyaŋ go ga zarma ciine gayndi. A ne zarma ciina no gayndi mo, da baysa yaŋ, hariyaŋ, zarma ciina a go ga bu se. Kusa ci a ye ga ci koyne al'aadey, da naamey no, harey, borey go ga i naŋ. Nga no a saaware da nga coroyaŋ ga, a ne mate no araŋ di, iri ma groupe te, kaŋ ra iri ga care fongandi, maana iri ciina, iri naamey, iri ma kaa toonandi, iri saakay mo. Nga ga ti no, groupo sintina, doono-doono. Kala kaŋ a groupo ra, boro ga day koy. Kala sohõ kaŋ cine i ne doono-doono ga wo, a sey kambu kulu wane, sohõ i ma daŋ zarma ciine. Daŋ zarma ciine, manti fanda fo koyne, borey go day ga kuru, kaadin no i ne i ma daŋ zarma. Sohõ woodin kaŋ ga ay ne a kulu ba ga. To, yaadin, kala sohõ kaŋ borey kulu sambu a ra. Kaŋ yaŋ go ga cire wala da sarki wane. Sanda. Zarma ciine ga, maana nga ga ti kala saaware i ma te. Nga ga ti sanda ministère de l'Intérieur, a na fondo, a na maa, iri maayo daŋ, Association Culturelle Internationale. Nga ga ti ACI din, a se, zarma ciine harfey ga, i ga hin ga caw ACI Gabeero. Gabeero mo, président mo da ga a fahamandi, maana Gabeero kwaarey, maana haŋ kaŋ ga ti Gabeero bumbo, kaŋ ga ti batama kaŋ ga jama kulu margu. To, nga ga ti Gabeero day. Sohõ a to naŋ kaŋ cine Gabeero go laabu boobo ra, laabey din go laabu 15, kaŋ gurupey, gurup afo kulu gonda nga gurup. Laabey din ga ti za Niger, Nigeria, Mali, Bénin, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Togo, Cameroun, Gabon, Tchad, Soudan, Arabie Saoudite, Belgique, France, États-Unis, wane yaŋ wo, laabey wo kulu, nangu kulu kaŋ ay ne a go, i na jardi, sata wane wo fonda ra, i go ga goyyaŋ te kaŋ ga konda, ay ne, a kulu da jina. A gonda mamba kaŋ ga to mamba zambar waranka cindi, sohõ kaŋ yaŋ go gurupey wo ra. Gurupey wo, i ga to gurup 22, iri bay cino wo ra. Woodin banda, a gonda sittiyaŋ, sittey din, Twitter, kaŋ bayray go i ga, ɲa kulu din kaŋ sohõ, zarma ciine sanniizey go i ra, boro ga ye ga du, doley go no, nangu kaŋ boro ga sanniizey kaŋ i gorandi, kulu i go no, sittey wo ra. Sittey din, Twitter wane go no, LinkedIn go no, YouTube go no, video wane, Facebook go no, kaŋ waati kulu i ga kande hari taji. Yaadin no Google Plus go no, site web mo go no, kaŋ ga ti Kulan Beero, kaŋ a ra no zarma ciine sanniizey go, go ga sinda kaŋ ga bisa zambar, kaŋ za hina, Gabeero wo te, kaŋ a farfata nda wane yaŋ wo, Gabeero.